Tout moun, byen bonjou. Nou jòdi dimanch 9 jwiyé 2023. Si zòt konnèt on moun sé lafèt a-y jòdla, pa oubliyé di bon lafèt. Mwen an konnèt on Mikaèl é an ja voyé on ti mo ba-y. É lè ou vwè an di Mikaèl, sa pé èt on nonm ouben on fanm, ou pa fè diférans-la an kréyòl. Kon ou pa fè diférans-la an fransé. Sa-la, sé on madanm. Bon, nou ka rouvin a lèson an nou, Pwisans a Jézi lévé jis an syèl-la. É pou jòdi dimanch-la, tit a lèson-la sé Lapriyè é jan kè nou ka di mèsi. Mé wi, lapriyè é jan kè nou ka di mèsi. É pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, Apokalips 14, vèsé 6. Mwen vwè apré sa, on dòt zanj volé wo adan syèl-la. I té tini on lévanjil ki pa té tini lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rété si latè-la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Konyéla, nou ka priyé. Papa, mèsi dè préparé téren a lèspri an nou pou kè sa ou ké mèt adan-y pri. Mwen priyé-w pou sa, an non a Gason a-w, sé sa menm. Pòl ka di sila ki ka kwè la ki ka rété a Éfèz, kè i ka priyé pou yo, paskè i trapé on bon nouvèl ki ka motivé-y. Kè yo, sé sila ki ka kwè an Bondyé la é ki ka rété a Éfèz la, kè yo ka pwospéré adan fwa-la an Jézi é lanmou yonn pou lòt. É bon nouvèl-lasa tini onlo chans kè Tichik i trapé-y li osi. Dapré sa kè nou ka li adan Éfézyen 6, vèsé 21 é 22 la ki ka di : sé pou zòt sav adan ki sitiyasyon kè mwen ka twouvé mwen é ka an ka fè. Tichik, frè-la kè mwen byen enmé la, é ki fidèl adan sèvis a-y ki sé dè twouvé sé on moun ki o sèvis a Senyè-la, i ké ba zòt tout nouvèl. An ka voyé owa zòt èkspré pou sa, pou kè i ba zòt nouvèl an nou, é kè pou an kè a zòt, zòt trapé fòs é kouraj. Konyéla, annou vwè ka ki tini adan lapriyè a Pòl adan Éfézyen 1 vèsé 15 jis vèsé 23 é Éfézyen 3 vèsé 14 jous vèsé 21 pou vwè dè ki sé menm biten-la kè i ka palé la. Éfézyen 1 vèsé 15 a 23, tèks kè nou ja li, mé nou ka rèpran-y, i ka di nou : sé pou sa kè mwen osi, apré kè an tann palé dè fwa a zòt adan Senyè Jézi la é dè lanmou a zòt pou tout sé sen-la, mwen pa ka las di tout satisfaksyon mwen lè ou vwè kè an ka palé dè zòt adan sé lapriyè an mwen. Mwen ka priyé Bondyé a Senyè an nou Jézi Kris, Papa a glwa-la, pou kè i ba zòt on lèspri a sajès é a révélasyon ki ka pèmèt zòt dè konnèt li. Mwen ka priyé pou kè i kléré zyé a kè a zòt, pou kè zòt sav èspérans-la ki tini adan hélé a-y, pou kè zòt konnèt richès a éritaj a glwa a-y an mitan a sé sen-la, é grandè-la ki pa tini limit a pwisans a-y, ki ka manifèsté épi éfikasité pa pouvwa a fòs a-y kè i ka déplwayé pou nou ki ka kwè. É wi, pwisans-lasa i déplwayé an Kris kan lè ou vwè kè i résisité-y é kè i fè-y sisit a dwèt a-y adan sé koté sélès la. É sa pasé tout dominasyon, tout otorité, tout pwisans, tout pwisans é tout non kè yo pé bay non. É a pa sèlman pou latè-la alèkilé, mé sé osi pou latè-la ki pou rivé. I mèt tousa anba pyé a-y. É tousa pou ba Kris ki sé chèf a sé chèf a légliz-la, ki ka twouvé sé kò a-y, adan totalité a-y, a sila ki ka plen tout an nou tout. É Éfézyen 3, vèsé 14 a 21 ka di nou : mi sé pou sa kè an ka mèt jounou atè douvan Papa-la a Senyè an nou Jézi Kris, paskè sé adan-y kè tout fanmi, adan syèl-la é si latè-la, ka trapé non a-y. Mwen ka priyé pou kè i ba zòt, dapré richès a glwa a-y, dè pran fòs épi pwisans pa Lèspri a-y, adan sa kè zòt yé, andidan a zòt, pou kè Kris rété adan kè a zòt pa fwa-la. Mwen ka priyé pou kè zòt twouvé zòt anchouké é tranpé adan lanmou a-y, pou kè zòt pé konprann épi tout sé sen-la, lajè a-y lasa, longè a-y lasa, fondè a-y lasa é hotè a-y lasa, dè lanmou a Kris, é dè konnèt lanmou-lasa ki ka pasé tout konésans, pou kè zòt twouvé zòt plen adan totalité a-y dè Bondyé, pou sila ki pé fè, pa pwisans-la ki ka travay an nou, plis, plis, plis kè tousa kè nou pé mandé ouben kè nou pé tini adan lidé an nou. Sé pou-y glwa-la adan légliz-la é adan Jézi Kris pou tout sé jénérasyon-la é pou sé syèk-la, pasé sé syèk-la. Sé sa menm. Dépafwa, atitid-la kè nou tini la natirèlman, é sa lè ou vwè nou ka priyé, i pa ka monté mòn, paskè nou ka plenn nou dè bout rèd oben dè pwoblèm. Sa ki ka sòti dè sé lapriyè-la a Pòl pou sé Éfézyen-la, i ka fè nou konprann kè jan-la kè nou ka rimèsyé la, sé prèmyé èksprésyon a lapriyè an nou. Wi, sé-y ki douvan douvan. Fò nou di tout sé bénédisyon-la kè Bondyé fè désann si nou, é fò nou rimèsyé-y pou tou sa. Nou ka chèché a vwè kijan kè Bondyé ka travay adan sé bout rèd-la, é nou ka loué-y pou lèfèt kè i la é kè i ka transfòmé sé lavi an nou la. Lè ou vwè nou ka sélébré gras-la é pwisans a Jézi lévé jis an syèl-la, nou ka rèmèsyé pou bénédisyon kè i fè tonbé si sé moun-la ki alantou an nou. É yo ka ban nou on ti sikrè a Pòl, sikrè a Pòl pou transfòmé lapriyè-la. Lapriyè-la, sé klé a louwanj-la é a jan kè nou ka di mèsi. Mwen prèskè anvi di, sé jan ou ka fè kabann a-w adan lapriyè-la, sé jan kè ou ka pran sonmèy a-w an Jézi Kris. Mé tini on dòt biten kè Pòl ka di. Pòl ka di osi: Mwen pa ka arèsté dè di mèsi pou zòt. Mwen ka palé dè zòt adan sé lapriyè an mwen. Éfézyen 1 vèsé 16, mé ou pé vwè sa osi adan Filipyen 1 vèsé 3 é 4, osi 1 Tésalonisyen 1 vèsé 2, é 1 Tésalonisyen 5 vèsé 16 jis vèsé 18. Mé adan tou sa, ka sa vlé di pou bon priyé san arèsté? Adan 1 Timoté 5 vèsé 17, sa vé pa di kè nou toujou ajounou douvan Bondyé adan lapriyè. Fò ou konprann kè sa sa vé di, sé kè nou béni pa Lèspri a Bondyé é nou ka vansé adan lavi-la épi on kè ki gran ouvè pou kè Bondyé é pwisans a-y yo la. Toupandan kè nou ka chèché dé sin pou di kijan nou ka di mèsi, sa vé di kè nou dispozé, wi, nou paré a jéré sé bout rèd-la a lavi-la, èvè Bondyé ki la, ka chèché dirèksyon divin-la adan sé risk a lavi-la. É sa, sa vé di viv, viv, mé pa lwen a Bondyé, non, mé angajé pou-y. Toujou paré a maché jan i ka di nou maché. Twòp fwa, wi, twòp fwa, nou ka konsidéré lapriyè-la kon on biten ki pa ni enpòtans. On opsyon pou sila ki vé aprann dè Mèt-la, kè i pé ègzèsé lè ou vwè i vé. É wi, lè ou vwè sa bon pou nou. Pòl ka montré nou on chimen ki diféran. I ka pran sa o séryé menm, i ka pran sa o séryé. Travay-la ki sé dè priyé pou sila ki ka kwè la a Éfèz la. É i ka fè alafwa ka di mèsi pou yo é ka plédé pou yo. Ou pé li tou sa dan Éfézyen 1 vèsé 16, Éfézyen 1 vèsé 3 a 14, é Éfézyen 1:17 jis a vèsé 23, san konté Éfézyen 3 vèsé 14 jis vèsé 21 la. Sala kè nou li dayè. Pou Pòl, wi, pou Pòl, lapriyè-la sé misyon a sé misyon-la. É menm kè fwa krétyen an nou la, sé alantou a misyon-lasa kè fò i touné. Lapriyè-la, sé vèsé-lasa, sé on rélé ki ka touché osi lapriyè-la. On envitasyon ki fèt pou kè nou chak nou konsidéré ministè a lapriyè an nou menm. É sa, douvan limyè a jan kè Pòl ka ba kò a-y bann. On kèsyon, mézanmi, mi on kèsyon. Poukisa sa enpòtan dè toujou rimèsyé Bondyé adan lapriyè-la pou sé biten-la ki ka mandé dè pa an nou on rèspè? É wi, fò nou rikonnèt sa kè Bondyé ka fè, fò nou rèspèkté Bondyé. Nou ka bout pou jòdla é nou ka priyé. É wi, Papa, mèsi, é a pa sèlman mèsi. Sé mannyè-la kè nou ka di la, sé jan kè i ka sòti an kè an nou. Mèsi fòsé pa adan. Ou ka ban nou chimen-la, é sé la pou nou rété. Ou pa olwen an nou. Tou sa kè nou vwè jòdi-la, pèmèt nou nè pa oubliyé sa é dè viv sa. Mèsi, Papa, kè sa antré é byen antré san fòsé. Mwen priyé an non a Gason a-w. Sé sa menm.